Mar katu tetap Tuhan kase torang kesempatan untuk berusaha to. Mar kalo kita nda mau berusaha apa? Itu mar dari ngana sendiri. Tuhan lepas tangan. Oke, kembali lagi bersama kami bertiga di segmen terbaru, yaitu BTB, Burung Taong Bertanya. Yeah! Itu dia konten pertama kita kali ini. Jadi ada beberapa orang atau beberapa oknum yang seperti kami bertiga ya. Ya, burung-burung taong. Burung-burung taong. Ya. Kadang maso gereja, tapi di sini torang tidak hanya bertiga, kami kedatangan seorang mentalis. Nah, ada torang kedatangan Satpol PP. Nggak, torang kedatangan sosok narasumber. Ya, narasumber. Narasumber. Akan memberikan informasi, iya, supaya torang sendiri ataupun kalian bisa lebih paham. Kebetulan torang pe narasumber ini mewakili torang pe agama. Oh iya iya. Iya to, iya to. Jadi perkenalkan dulu dari sisi sini atas nama siapa? Ya. Hambanya. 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 Iya. Iya iya iya. Jadi ini di sebelah saya ini ada dengan Bapak Pendeta. Pendeta siapa Bapak? Pendeta Jona. Oh, Pendeta Jona. Bisa torang singkat sebagai Pendeta Ona. Pendeta Jonat juga. Jonat? Iya, Jonat. Jonat di Dolphin dang ini. Donat. Donat. Sorry, sorry, sorry. Jadi apa kabar Pak Pendeta? Puji Tuhan baik-baik. Mungkin dorang pikir torang mo kuse dulu. Ini pendeta betul. Iya, ini pendeta betul. Pendeta betul ini. Jadi di sini ada depe biodata. Depe foto. Iya. Pertanyaan-pertanyaan ini mewakili ngoni anak-anak muda yang masih goyang. Ya to? Yang masih goyang. Ayo, eh. Dorang yang masih goyang, yang masih ragu-ragu, ya to? Ini torang wakili pa ngoni, di sini ngoni boleh dapa depe jawaban. Kalo ngoni nda dapa depe jawaban, buka ini apa, Wikipedia. Iya. Kalo nya Wikipedia, wiki apa Jor? Wiki Prikitiu. Sule itu sih. Lama sekali itu jokes 10 tahun lalu ya. Prikitiu. Langsung ke pertanyaan pertama. Jadi Pak Pendeta, kita mewakili orang-orang yang belum mempunyai pasangan Pak Pendeta, seperti saya Pak Pendeta. Oh, kasiang. Tatawa, tatawa. Iya. Itu maksudnya kita larang, itu maksudnya kita larang. Kita larang. Jadi Pak Pendeta, katanya jodoh di tangan Tuhan. Mar kiapa orang yang talia dorang nda perna maso greja, hidop nakal-nakal, mar dapa maitua. Sedangkan kita yang tiap hari berdoa, tiap minggu pi greja mar nda dapa pasangan. Kalaupun dapa ya cuma jadi tempat pelampiasan. Aduh. Bagaimana menurut Pak Pendeta soal jodoh di tangan Tuhan? Memang katu jodoh di tangan Tuhan. Samua katu di tangan Tuhan. Torang pe kehidupan samua ada di tangan Tuhan. Mar katu tetap Tuhan kase torang kesempatan untuk berusaha to. Mar kalo kita nda mau berusaha apa? Itu mar dari ngana sendiri. Tuhan lepas tangan. Pantas nya dapa-dapa. Mar kan kita nya berusaha. Malah burung. Malah burung. Pak Pendeta so ada maitua? Jangan dulu, baru boleh langsung. Jodoh di tangan Tuhan. Oh, jadi yang sekarang belum jodoh dang? Kan di tangan Tuhan. Oh iya. Iya betul. Sambil torang berusaha no katu. Iya. Jadi Tuhan itu adil. Dia akan kase jodoh yang terbaik. Tuhan akan kase arahkan. Kalo memang ada hal-hal yang akan berubah, ya torang menikmati no itu perubahan sambil torang memandang dalam komitmen yang sama. Nah, supaya itu komitmen terbangun, tercipta, supaya Tuhan campur tangan dalam torang pe hubungan. Asik. Haleluya. Haleluya. Iya, iya. Mama lupa so lama ini pendeta. Berarti so bisa. Jadi kalo ada bangun hubungan, bangun katu yang hubungan yang baik no. Bangun yang sehat, Pak Pendeta, yang sehat. Oh betul. Iyo no, saling mendoakan no satu dengan yang lain. Iyo, kan bisa saja walaupun torang lia orang lain itu nya jaga maso gereja ibadah, mar dia dapa jodoh, dia dapa kekayaan dari depe pasangan, bisa saja dia nggak bahagia. Iya bisa. Nah, iya bisa kan? Tertekan. Iyo tertekan. Torang cuma dapa lia dari postingan Instagram bahagia, padahal belum tantu. Nah. Memang begitu Pendeta Gilbert? Iya. Nah, itu Gilbert lain. Kalo jodoh itu kan cuma satu. Ah, iyo. Tapi mau berapa? Iya, maksudnya kita takage dang. Oh. Jodoh kan, takage cuma satu. Jadi kalo di saat bro masih lajang begini banyak katu memilah no, memilih. Jadi torang harus memilih dengan yang baik dan benar, Pak. Memilih yang baik dan benar. No. Maksudnya kita ada tapi Bagaimana torang boleh tau dia baik atau buruk? Jalani dulu. Nah, to. Itu no jalani katu no. Iyo. Sama ni oto kan, mobil kan mesti test drive dulu. Iya, iya. Oh. Oh, jadi ngana pe maksudnya? Eh, kan maksudnya Maksudnya iya, iya, dalam hubungan. Dalam hubungan kan torang mesti Saling mengisi. Bagaimana kamu test drive? Mengisi apa? Mengisi kekosongan. Oh, kekosongan. Mengisi apa yang menjadi kekurangan. Bagaimana kita mau test drive Pak Pendeta kalo depe kilometer so panjang? Oh, second. Second. Iya, betul. Second gitu, nah. Iya. Takutnya depe rem so dolong. Betul. Ih, nyaman kan? Leasing sopan. Kan tu sama yang tu cerita. Kita boleh cerita. Boleh, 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 boleh. Lama ini pendeta ya, lama. Lama ini, Pak Pendeta. Itu anak tanya pa depe mama, "Mama, torang manusia itu depe asal mula dari apa?" Depe mama bilang, "Dari sekolah minggu, mama da belajar, mama da guru-guru sekolah minggu da kasi ajar dalam Alkitab, torang manusia dari Adam dan Hawa." Toh? Karena dia masih bingung, dia tanya pa depe papa, "Pak, torang ini manusia diciptakan dari apa?" "Oh, menurut papa da buka di Google, da search di Google, ada baca di buku, torang dari teori Charles Darwin." Darwin. Nah, torang dari yaki berevolusi jadi manusia. Ha. Akhirnya itu anak pe pandangan dengan depe pemikiran kan bercabang. Nah, toh? Jadi dua lah. Jadi dua. Jadi dia bawa itu depe PR pa depe enci itu. Dia bilang no, "Jadi Enci, kita pe keturunan sebelah mama Adam dan Hawa." Sama papa. Sebelah papa yaki. Jadi begitu, teman-teman yang diberkati Tuhan. Ketika jodoh itu di tangan Tuhan, alangkah baiknya torang cari yang seiman. Ta kira cari yang yaki. Baru bagus Adam dan Hawa sih. Jadi cari yang seiman supaya itu anak depe pandangan nanti ke depan, depe iman terus akan bersama-sama dengan Tuhan. Amin. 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 Amin, Burung Taong. Amin. Pertanyaan berikutnya dari fans-fans Burung Taong ya. So ada so? So ada dong. Ada banyak. Sampai burung belum ada taong. Cek, belum ada di segmen so ada depe fans. Sudah kan, depe Burung Taong kan banyak. Oh iya. Kira. Pak Pendeta, boleh ndak tapi doi manyabung kita mo isi persembahan? Nah, itu kan tu salah. Salah, ya, tidak bisa. Pendeta. Namanya katu dia dengan hasil yang haram, ya tetap nda bisa mau kasih persembahan. Persembahkanlah toh tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, toh, persembahan yang suci. Kalau torang dengan hasil yang seperti itu tuh, Cuma begini, Pak Pendeta, kalau misalnya torang nintau dang itu hasil manyabung, Bagaimana ngana nintau sedangkan tu ayam pengaperu? Putar balik nggak, kawan. Ini yang salah, ini yang salah depe pertanyaan ini. Karena memang pemanyabung nggak mau. Oh iya juga sih. Namanya katu hasil yang haram ya tetap itu nyanda berkenan di hadirat Tuhan. Betul. Nah, dalam artian itu persembahan, persembahan yang baik, persembahan yang memang benar-benar dari hasil yang terbaik dipersembahkan kepada Tuhan. Tetapi yang paling utama adalah persembahkanlah hidupmu sebagai persembahan yang hidup dan berkenan di hadapan Allah. Jadi ndak berupa uang juga. Jadi bisa jadi torang pe Dengan ngana pe talenta, coy. Nah, rupa bapak, sokom bapak kan so nak yang main. Nggak, di nggak, kita gereja. Balawak. Jadi ketika torang mau kasih persembahan bukan cuma dalam bentuk Materi. materi, tetapi Pelayanan. pelayanan. Kalau torang pe diri mo kase persembahkan dalam pelayanan, itu persembahan yang hidup. Bisa menyanyi puji-pujian. Ah, menyanyi puji-pujian, torang Iringi. iringi. Atau dengan jadi torang pelayan khusus kah? Bisa jadi kah? Pelayan khusus itu dipilih. Pelayan. Dipilih, aduh, spekul sekali. Ini orang belum tahu. Jadi ada Bagus banyak kan? Talenta rupa di gereja kan ada multimedia, ada musik, ada itu sekarang ada banner, rebana, menyanyi, kantoria, itu persembahan. No. Jadi Pak Pendeta juga bilang begini dang, kebanyakan orang bilang, "Oh, dari doi itu torang sumbang juga gereja supaya terhapus tong pe dosa." Oh, namanya dosa, dosa. Oh, dosa, dosa. Tetap berdosa, berdosa. Jadi alangkah baiknya torang, walaupun torang pe nominal yang akan torang kasih ke gereja atau tempat-tempat persekutuan lainnya, itu walaupun depe nominal kecil, yang penting memang dari suar lelah sendiri itu. Iya, dengan jerih payah, jerih lelah, anu maksudnya dengan ngoni da dapat itu dengan usaha. Ketika Tuhan kasih berusaha apa, Pendeta, torang si makang tu ayam. si makan tu ayam. Masih mau cari depe celah. Orang bonceng tu ayam, kenapa manyabung? Pakai minyak itu, Pak Pendeta. Torang dulu. Torang sambunyi di sini. Torang sambunyi di sini tu ayam. Orang was-was ada polisi. Satu usaha, Pak Pendeta. Iya, usaha juga kan. Paling banyak di motor Vespa. Iya tuh, paling banyak di motor Vespa. Aduh. Jadi ada tu gereja, gereja di Teling, depe menara ada ayam. Oh iya, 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 iya. Mar itu bukan gereja tampa manyabung ayam. Tapi? Itu ayam itu menandakan Petrus pe penyangkalan. Oh, sebelum ayam berkokok. Sebelum ayam berkokok. Jadi itu ayam itu menandakan supaya sebelum ayam berkokok, torang datang pa Tuhan. Oh, benar. Mar betul itu, dalam penyakit. Betul, itu memang ayam depe itu, lambang itu. Subuh dang berarti. Iya. Mar, iya, ayam berkokok ja mungkin tu malam. Mar tu ayam ada taji, Cak. Itu ayam gereja. Betul, ayam gereja, betul. Coba yang bagus tu. Kayak dasar simpan. Mar kalau, Pendeta, satu pertanyaan, kalau dia kase persembahan 1 juta, mar nyanda tulus, kong sabla kase persembahan 10.000 tapi tulus. Oh, yang 10.000 dong itu. Percuma ngana kase persembahan kong ngana masih hitung-hitung dang. Tuhan, kita mo kase 1 juta, ngase kembalikan pa kita 1 M, kan? Oh. Depe motivasi yang salah. Oh, iya, iya. Jadi dia rupa menginginkan ada timbal balik. Ada, iya, timbal balik. Mar yang lebih dipuji manusia yang 1 juta. Ah, iyo no, itu kan. Iya, iya. Kan itu dibaca, biasanya kan dibaca. Di mik sekali dong cuma kalau 1 juta. Terima kasih keluarga ini. Oke, pertanyaan berikutnya dari fans-fans Burung Taongers. Pendeta, berbuat zina itu kan hal yang negatif, Pak. Mar biar perbuatan itu negatif, tetap saja hasilnya positif. Nah, iya no, berzina tetap ujung-ujung positif. Namanya dosa tetap dosa. Apa pun bentuknya. Apa pun bentuknya. Ngana pikirkan jo itu hal-hal yang nyanda bagus, ngana mau menjatuhkan orang lain, ngana mau melakukan hal-hal yang negatif, tetap berdosa. Boleh, orang bersih. Dosa itu nyanda mau lia basar kacil, Ca. Sama depe nilai. Ima basar ini. Depe dosa. Dosa maksudnya. Dosa maksudnya. Jadi dosa berbohong dan berzina sama ya? Tetap sama. Sama. Namanya dosa, dosa. Bahili kacili. Dosa, dosa. Nyanda ada yang kacili. Nyanda ada. Kan tetap sama namanya dosa, ya dosa. Masa? Jadi kalau torang pake baju zina, Nyanda. Singa, baju singa. Wow. Itu singa. Itu singa. Cosplay, cosplay. Torang leo-leo di kebun binatang, apa tetap torang akan dimakan singa? Berarti tadi, memang zina ni nimbole sama sekali ya, Pak Pendeta, ya? Tetap zina, zina. Kecuali singa tadi. Oh. Maksudnya zina, ya. Berarti torang dua aman jo. Aman, aman. Iya, kecuali berani. Mungkin torang tu hari, Sobo. Nah. Kiapa ngana spill? Tapi Pak Pendeta biasa dong juga bilang karena Tuhan Maha Pengampun, akhirnya tetap dong beking karena dong tahu, "Ih, Tuhan kok mau mengampuni." Iya, memang kaya itu depe hal-hal seperti itu. Cuma kan rupa kita bilang tadi, samua dipertanggungjawabkan kelak. Oh, iya benar. Rupa kita bilang to, ketika torang terjatuh dan torang so mo bangkit lagi, bangkit kembali, ada pembaharuan hidup untuk kembali ke jalan yang lebih baik. Pak Pendeta, ada pertanyaan terakhir dari torang pe penggemar burung taong. Namanya disensor, Pak Pendeta. Nggak mau disebutkan. Jadi, Pak Pendeta, kan torang menonton film porno. Bukan torang, dorang. Torang nyanda, no, sih. Eh, torang nyanda, Pak Pendeta. Itu kan adalah sesuatu yang berdosa, Pak Pendeta. Benar, kan? Dosa, dosa. Kan ta so bilang. Oh, iya. Jadi, bagaimana jikalau itu torang mimpi basah, Pak Pendeta? Iya, mimpi basah kan torang nimbole kontrol. Iya, biasa ada orang yang bisa kontrol. Biologi, ya? Tidur-tidur, ih, so basah. So basah. Nah, kalau kita pandangan ini kan tuh manusiawi itu, iya, maksudnya itu kan puber, apa tu depe bahasa? Pubertas. Pubertas. Jadi itu biologis. Memang secara manusia tetap setiap laki-laki akan ada seperti itu. Jadi itu hal yang wajar, Pak Pendeta, kalau soal mimpi basah. Kalau mimpi basah wajar, kalau film porno nggak wajar. Ini dia tambah ini, dia bilang, "Kalau itu ndak dosa, Pak Pendeta, boleh ndak kita minum obat kuat sebelum tidur supaya kita pe mimpi basah lebih lama?" Suka minum, Pak Pendeta. Kalau itu ndak dosa. Itu memang berdosa, mar share. Memang ada share. Weh, ada share kan tuh? Ada share. Berdosa tetap. Pak Pendeta, ini ada pertanyaan dari burung taongers, ya. Kaluar ta pe gigi. Burung taongers, ya. Duh. Ini dong mau tanya, Pak Pendeta, mana lebih bagus? Orang datang ke gereja mar depe pikiran di luar, atau orang yang nyanda pernah masuk gereja, tapi depe pikiran di gereja? Ah, itu pertanyaan le menjebak sebenarnya. Bagaimana dang dia nyanda maso gereja mar pikiran di gereja? Dia selalu berdoa mungkin. Ah, selalu berdoa kan. Selalu berdoa. Jadi Dari satu sisi, kalau torang dang sebagai anak muda, torang se paham bagini, bahwa torang mo maso gereja bukang mo cari sapa pe dosa lebe basar, to? Oh, iya. Bukang karna kita pe kerinduan, kita maso gereja. Jadi depe motivasi mo maso gereja bukang oh karna kita ya hidup suci, kudus dan am dan rasuli, kita maso gereja. Bukang itu depe motivasi sebenarnya. Bukan mau banding-bandingkan. Bukan mau membanding-bandingkan, bukang sapa pe dosa lebe besar ketika mo maso gereja deng nyanda maso gereja. Tetapi kalau torang maso gereja kan pas so mo klar ibadah to, pas so mo klar ibadah, pendeta selalu bilang apa? "Pergilah dan terimalah berkat Tuhan." Jadi maso gereja itu untuk menikmati berkat Tuhan. Berkat rupa ta bilang tadi to, berkat kan bukan cuma sekedar materi. Ya, bisa juga nafas. Nah, nafas hidup, kesempatan yang torang rasa sampai saat ini pun ini adalah berkat Tuhan. Amin. Amin. Amin, amin. Jadi Ca, maso gereja supaya banyak berkat. Sangat sejuk Iya, sejuk sekali episode kali ini. Karena torang pe pembinaan dari Pak Pendeta. Sangat, kita akhirnya mulai berpikir, oh, akhirnya torang mesti lebih rajin masuk gereja. Kita supaya cepat dapat ayang. Ayang, ayang memang ayang. Oh, sayang. Ayang, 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 ayang. Jadi menurut torang, ngoni ambil jo depe positif-positif tu dulu to, depe yang soal depe komedi-komedi itu hanya sebagai bumbu-bumbu hiburan untuk episode kali ini. Iya, kalau ngoni suka segmen burung taong ini mau ada episode berikutnya, ngoni batanya pertanyaan-pertanyaan burung taong yang sama deng tadi depe unsur-unsur pertanyaan. Mar kalau boleh serius, jadi rupa, ih, kita pengen tanya ini ke pendeta langsung. Ah, dorang jo mewakili kita tanya. Ya, mungkin ngoni malo mau tanya pa ngoni pe pendeta, pa ngoni pe jemaat, ngoni tanya pa torang, nanti torang tanya pa torang pe narasumber di sini. Pendeta Jonah. Iya to. Ngoni boleh batanya apapun itu, pertanyaan-pertanyaan tentang burung taong ya. Dan share yang banyak kepada samua tu burung-burung taong yang ada. Jadi cukup sekian video dari kami. Terima kasih Pak Pendeta sudah meluangkan waktu di episode kali ini. Terima kasih. Mar mau ada ulang to, nyanda? Apa? Mau ada ulang, nyanda? Ayo, mau ada ulang. Kalau banyak yang batanya, ya, torang pasti bikin ulang. Mana So itu usul? Mau bertanya. Karena ini segmen konten pertama di Sulawesi Utara yang mengenai edukasi tentang burung taong. Iya. Nyanda ada yang beking. Edukasi plus komedi ya. Komedi dong. Untuk anak-anak muda. Untuk anak-anak muda, karena anak-anak muda kan torang nimbole langsung bilang jangan begitu. Dorang kan kabal-kabal dorang. Harus bawa pembawaan dengan Gaya anak muda dong, ya kan? Sampai jumpa lagi di episode selanjutnya bersama kami bertiga dan Bapak Pendeta Jonathan Wick. Baba Yaga. Baba Yaga dong, Baba Yaga. Baba Yaga. God bless you. Ya. Amin.